بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Абу Бакр ас-Сиддикъ радияллаху анху вай элча саллаллаху алейхи ва саллам дийна волчу хенахьа Мадинат йистехь вехаш вара. ХӀоразза а шен газа оза ша араваьлча, шен лулахой гезарий оза а озий, царна шура чу кховдош вара иза. Абу Бакр иштта шен лулахошца хаза гӀиллакх лелош волуша, вай элча саллаллаху алейхи ва саллам дӀакхелхира. Вай элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа исламан уммато шена халиф вина Абу Бакр ас-Сиддикъ хаьржира. ТӀаккха хӀинццалца Абу Бакра шайна шура чу кховдош хилла болчу цу нехан жимачу йоӀа элира: «الآن لا يحلب لنا منائحنا». ХӀинца ма Абу Бакра вайна вай гезарий узур яц хьуна аьлла. Абу Бакр радияллаху анху цу лакхарчу дарже дӀахӀоьттича, цунна шаьш дицдаларха кхераеллера и йоӀ. Абу Бакр хийцаваларха кхераеллера иза. Ткъа и дош Абу Бакрна дӀахезира. ТӀаккха Абу Бакр элира: «بلى, хӀан-хӀа, لعمري لأحلبنها لكم, ас дуй ма бу, и гезарий шуна озане узур ма ю ас. وإني لأرجو ألا يغيرني ما دخلت فيه عن خلق كنت عليه. Кху дарже со хӀоттале сайн хилла долчу гӀиллакхеха, кху даржо со воха ца варе сатуьйсуш ма ву со». Абу Бакр радияллаху анху шен гӀиллакхех ца вуьйхира, шен хаза амал цо Ӏад ца йитира, амма ша халиф воллушехь, цул сов а элча саллаллаху алейхи ва саллам дӀакхелхинчул тӀаьхьа кху исламан умматехь уггаре сийлахь веза къонах ша воллушехьа, шен лулахошна церан гезарий оза а узуша, царна шура чу а кховдоша, ялх бутт хан яьккхира цо. Ялх бутт хан яьллачул тӀаьхьа Абу Бакр радияллаху анху ваха Мадинат юккъе дӀавахара. Абу Бакрна радияллаху анху хаьара ша тӀелаьцна долу даржа сийлалла йоций, амма и даржа жоьпалла дуй. ХӀинццалца Абу Бакр радияллаху анху Далла хьалха шен цхьаьна дегӀах жоп делчхьана ваьлла вара, ткъа хӀинца шен куьйга кӀелахь бехаш мел болчу бусулбачу нахеха жоп дала дезаш ву иза. Цундела Абу Бакр радияллаху анху хийца ца велира. Ша халиф хӀоьттинчул тӀаьхьа а шен и хаза амал, шен и хаза гӀиллакх дӀадехьира цо. Муххале а ша халиф хӀоьттинчул тӀаьхьа бусулбачу нехан гӀуллакхе ша халиф хӀоттале хьаьжначул а чӀогӀа хьажа волавелира иза, хӀунда аьлча бусулбачу нахана коьрте хӀуттуш верг церан ялхо хуьлуш ву, церан гӀуллакхаш кхочушдан дезаш ву иза. Нагахь санна хьо цхьана дарже хӀоьттинехь, цу даржа хьакъ ахь дала ма-деззара дӀа ца деллехьа, къематдийнахь дахковалар хир ду хьуна иза. Къематдийнахь и даржа балийдер ду хьуна. Хьо дарже хӀоьттинера аьлла хьо эла хуьлуш вац. Нагахь санна кхетам болуш, хьекъал долуш, Аллаха хьайгара жоп хоттур долу къематде хӀуттур ду аьлла тешна хьо валахь, хьуна хаа деза, хьо нехан ялхо хуьлуш вуй цу дарже хӀоттарца. Нагахь нехан ялхо хилла хьо ца лелахьа, эхартахьа дакъазвер ву хьо. Аллахьан элчано аьлла, саллаллаху алейхи ва саллам: «إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون ندامة يوم القيامة». Дарж лахаран тӀехь, цу дарже хӀиттаран тӀехь сутара хир ду шу, амма къематдийнахьа дахковалар ду шуна иза. И даржа дозалла дац, амма жоьпалла ду. Иштта кхетта цу даржеха Абу Бакр радияллаху анху, цул тӀаьхьа баьхкина болу, вайна шайгахь масал долу къонахий. «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а церан